ሰኒ ውያም ወሰኒ ጻብሓም ሐይሳም መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ሰላመትና እንዴ ንቀድም፣ እግል ዮም ፈጅር ዱሉይ ለሀላ በርናምጅና እግል ነአንብት እተ ሰልፍ አክባር እግል ቀድም እግልኩም። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ለሀላ ወጠንያይ ቀተሪት እሰኔት ሓለት ክምሰል ልትረከብ ተሐበረ። ተቅሪር ታምም ምን መንሱር ዐስማን። እት እንክር ቅብለት ወግብለት ናይ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ለሀላ ወጠንያይ ቀተሪት፣ እት ሓለት ሰኔት ክም ሀላ ሓላት ናይለ ቃትራ እግል ጌምሞት እት ዮም 18 ዲሰምበር እት ለገብአ እጅትማዕ ትሸርሐ። መስኡል በዐል ሰልጠት ዓጩይ ወሐይዋናት ከደን ዲብለ አቅሊም ካፕቴን ተክለ ጸሃየ እት ለሀበዩ ሸርሕ፣ ርዝቅ ዕጨይ ምን ሰሪት እግል ሕፍዘት ወበረ ምን ቃኑን ላቱ ወራታት አፍሐሞት እግል ክርዐት ገብእ ለሀለ ጅህድ፣ ለለአትናይት ፍገሪት ልትረከብ ምኑ ክም ሀለ ሐቆለ ሸርሐ፣ ዕጨይ ቀርጮ ለትረከበው 136 ነፈር፣ ወበረ ምን ቃኑን ዕጨይ ወፈሓም ለሸሕነያ 116 መካይን፣ ምስዳር ቃኑኒ ክም ትነሰአ ዲቦም ሐበራ። ዶር መራክዝ ሸትል ግንዳዕ ወማይ ሓባር ዲብ በራምጅ ሸቲል እብ ለከስስ ህዬ፣ ካፕቴን ጸሃየ፣ ዋጅብ አትሓያ ሰበት ገብአተን ለልትሐመድ ሽቅል ሸቄ ክም ህለያ እት ሸርሕ፣ መራክዝ ሸትል ምዴርያት አፍዐበት ባጽዕ ወናቅፋ እግል አትሓየሶት ልትከደም ዲቡ ክም ህላ ወደሓ። ቀረቦት ጣቀት ተብዲል ደማነት እንዴ ይረክብ፣ ዐቂብ ዓጩይ ደማነት እግል ልርከብ ክም ኢቀድር እንዴ ሸርሐ ህዬ፣ ለትከስሳ ጀህት ሐል ሻፍግ እግል ቲደ ዲቡ ሊካሆ ቀደማ። አሚን ዓም በዐል ሰልጠት ዓጩይ ወሐይዋናት ከደን ኮሎኔል ክንፈ ሀብቶም እብ ጀህቱ፣ ዐቂብ ዓጩይ ወረዘቆት ሐይዋናት ከደን እግለ በዐል ሰልጠት ሌጣ ለልትሐደግ ክም ኢኮን፣ መስኡልየት ኩሉ መዋጥን ክምቱ እንዴ ወደሐ፣ ለበዐል ሰልጠት ወራታቱ እንዴ ዓባ፣ ሽቅል ትሩድ እግል ልሽቄ፣ ዲብ አሰሶት ንቀጥ፣ አተረዶት መቅደረት አዳም፣ አትመሞት አላት ሽቅል ክምሰልሁመ መዓወነት መሽተርከት ላቶም ጀሃት ከድም ክም ሀለ ሸርሐ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ 170,000 ሄክታር ለገልብብ ወጠንያይ ቀተሪት ዲብ ለሀሌ፣ ለ103,000 ሄክታር ምኑ፣ ዲብ ምዴርየት ግንዳዕ ልትረከብ። ዲብ አሜሪካ፣ ተእሂል ካድራት ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ገብአ። ለዲብ 12 አግዳ አርእስ ለአትከምከመ በርናምጅ ተእሂል ዲብ ፈሀም ለረከዘ፣ ንዝምት መቅደረት ሸባባት እብ አደቀቦት ዶር ወመሻረከት ዲብ ካርጅ ለነብሮ ሸባባት፣ ዲብ በርናምጃት ወጠን እግል ወቀሎት ለአመማቱ። ዲብላ መናሰበት፣ ዲብ ኩሉ አሽቃላት ብንየት ወጠን መሻረከት መህንይን ላቶም ሸባባት ዲብ አደቀቦት ዐማር እቅትሳድ ኤሪትርያ፣ አተረዶት ተንዚም ወአትፋዝዖት ዲብ ካርጅ ለህሌት መቅደረት ምህነት ኤሪትርያ ዲቡ ለረከዘ ተእሂላት ሓድረት ሓለት ቀደማ ወንቃሽ ገብአ ዲቡ። ዲብ እሊ፣ እብ መዓወነት ውዛረት እዕላም ለትነዘመ ተእሂል፣ ውቁላም ሰብ ስልጠት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት፣ ወምን ካርጅ አስክ ዐዶም ለአቅበለው ሰብ ምህነት ላቶም ሸባባት ምን አስመረ ክምሰሌሁመ፣ ዲብ አሜሪካ ለነብሮ ሸባባት ድራሰት ፋይሐት ቀደመው። መትምማይ ቀድያት ሰፋረት ኤሪትርያ ዲብ አሜሪካ አሰይድ ብርሃነ ገብረሂወት እተ ለቀደመየ ከሊመት መድቢ፣ ተረት ወእስትሽሃድ ኤሪትርይን ሸባባት ዲብ አምጦት ሕርየት፣ ሕሽመት፣ ስያደት ወጠን ወበርናምጃት ዐማር ሐቆለ ሸርሐ፣ ዲብ እሊ፣ ሐዲስ ዘመንመ ሸባባት መስኡልየት ታሪካይት ሰበት ቦም፣ እብ አምር ውቁል ወመትነዛም ትሩድ ምኖም ለልትጠለብ ክምሰል ለአቶም መሸክ ክምሰል አለቡ አከደ። ዲብ አቅሊም ዐንሰባ ምን አርበዕ አቃሊም ለአትፋገረያ 200 አዋልድ አንሳት ምን ቅርጡጥ እብ ዓመት ወፍንቱ ህዬ ምን ዐተር አክደር ለትትረከብ ሙነት ዲብ አዳለዮት ለአሰድየን ተእሂል ዐቦት መናበረት ነሰአያ። ለፈሬዕ ውዛረት ሐርስ ላትነዘመት ድራሰት፣ ምን ምዴርያት ሐልሐል፣ ገለብ፣ ዔለበርዕድ ወዐድ ተከሌዛን ዲብ ሐርስ ላሻቅያ፣ ወምን ሐረስቶት ላቶም ዓኢላት ለመጽአየ አንሳት ተን። ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ አቅሊም ዐንሰበ መስኡለት በርናምጅ ዐቦት መናበረት አሰይደ ሳባ መስፍን፣ ለበርናምጅ ዲብ ኩለን ምዴርያት ክምሰል በጽሕ ሸርሐት። ዐተር አክደር ዲብ ዕምር ሰነት ወሰነት ወስስ ወሬሕ ለልትረከቦ አጀኒት ክምሰሌሁመ እግል ዐመሲ ድሩሪ ቀዛእ ለቡ ናብረ ክምሰልቱመ አፍሀመት። ዲብለ ፈሬዕ መስኡል ሀይአት ዘሪእ ሻብ ተስፈ ብርሃን ሐጎስ እብ ጀሀቱ፣ ለበርናምጅ ሐረስቶት አካል ወቅርጡጥ እንደ አትመሳነው እግል ልዝርኦ ወዲብ ሐቴ ኢነት ህዬ ክልኦት ጅንስ እተይ እግል ለአቱ ለአመመ ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ ለአቀጥፍ ዐተር አክደር ሙነት እንሱስ ዲብ ረዘቆት ፍገሪት ዐባይ ክምሰል ቡመ ሐበረ። ዐተር አክደር እተ ለሐልፈት ሰነት ዲብ ምዴርየት ዐተክሌዛን፣ ገለብ ወዔለ በርዕድ ዲብ 38 ሐረስቶት ዲብ ሐድ 4 ሄክታር እንደ ትወዘዐ ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ትረከበት ምኑ፣ ጀሐር ለልክህል ወማይ ብዞሕ ለኢለሐዜ ወዲብ ቀበት ክልኦት ወርሕ ሌጣ ለበቅል ክምሰልቱ እብሊ ህዬ ፋይደት ዐባይ ክምሰል ቡመ አፍሀመ። ዐተር አክደር ምን ስጦሕ በሐር አስክ 2000 ምትር መትወቃል ዲበ ለሀለ እግሉ፣ እብ ምግባይ ጌማም አስክ 400 ሚሊ ሜትር ዝላም ለረክብ አካናት ዲቡ ለበቅል ክምሰልቱመ ተአምረ። አክባር ካሬጅ። አሜሪካ፣ ንዛም ማልየት ወትጃረት ዲብ ብቆት ለከረ ምስዳራት ምን ንስአት እግል ትብጠር ክምሰልባ ሕኩመት ቻይና ጠለብ ቀደመት። ሕኩመት ቻይና እሊ ጠለብ እሊ ለአቅረበት አሜሪካ፣ እብ ተውሳክ ዐስሮታት ሸሪካት ቻይና ዲብ ስጅል ጸሊም ክምሰል አቴት ሐቆላት ነሸራቱ። ለዱለት ለአትረክቡ ፈዋእድ እግል ሕፍዘት ላልትመጣወር ለትብሉ ምስዳራት እግል ትንሳእ ክምሰልቱ ለሸርሐ ርኢስ ውዘራእ ቻይና፣ ኢመፋሀመት ትጃረት ብዕድ መሻክል እግል ኢልሰብብ ሐዝራ። አሜሪካ ቀደም እላመ፣ ብዝሓት ሸሪካት ቻይና ዲብ ስጅል ጸሊም ክምሰል አቴት ላልሐብሮ ተቃሪር ቻይና፣ እግለ ምስዳር ክምሰል ኢትከበተት ከለአፍህሞ። ክልኢተን ለድወል ምን ሰነት 2019 ወሐር ዲብ ኖስ ኖሰን ናይ በንበነን ወሱቅ ዶላራት ደራይብ ክምሰል ቀረረየ ልትዘከር። ፍገሪት ናይ እሊ ህዬ ምስንዮት እቅትሳድ ወዲፕሎማስየት ክልኢተን ለድወል ዝያደት ክምሰል ትኬለመት ልትሸራሕ። ቅዋት አምን ናይጄርያ ማሌ ለሀ ዮም 19 ዲሰምበር እብ ስልሓም ጅሃት ኩርዱናም ላጸንሐው 80 ሐዳይስ ደረሳ ክምሰል አጠለቀት ምን ለድዋራት ላትነሸረ ከበር አፍህም። ለምን መንጠቀት ካስቲስና ላት ከርደነው ደረሰ ዲብ ፍንጌ ቅዋት አምን ወለከርደነዎም አንፋር ሐቆ ለገብአ ሐርብ ትሩድ ክምሰል ፈግረው ሰብ ስልጠት ናይጄርያ ሐበረው። እሊ ሐዲስ ሽቅል ከርደኖት ሐቆ ክልአ አምዕል ናይላ እብ ስልሓም ጅሃት ኩርዱናም ላጸንሐው 344 ደረሰ ሐቆ ለጠለቀው ቶም ለተላ። እሊ እብ መደጋጋም ልትረአ ለሀላ፣ ሓለት አምን ወዐዚ ጋዳም ኢመስኩበት ለድዋር ሰኒ ኪሉመ ክምሰል ሀላ ለወድሕ ክምሰልቱ ናይ ቅሩብ መተቅብለት ሸርሖ። መጅልስ አምን መነዘመት መጅልስ ቅራን ሀለዮት ዴሽ ዔቅባይ ሰላም ዲበ ጅምሁርየት ኮንጎ እብ ሰነት እግል ልትራየም ቀረራ። እብ አሳስ ለሐብሬ ናይላ መነዘመት ለዴሽ፣ እስክ ወርሕ ዲሰምበር ናይ ሰነት 2021 እግል ልጽናሕ ሐቆ እሊ ህዬ ላቴለል እንደ ትገንሐ በርናምጅ ሐዲስ እግል ልፍገር ክምሰልቱ ማሙር ሀላ። ዲብ ጅምሁርየት ኮንጎ ዝያድ 16 አልፍ ዴሽ ዕቅባይ ሰላም ፍሩራም ክምሰል ህለው ለሸርሖ ናይ ቅሩብ መተቅብለት እት እከዶት አምን እስክ እላ ለአርአየ ፍገሪት ክምሰል ይህሌት ላኪን ለሐሙ። ለእድንያይ ዴሽ እባ እብ መደጋጋም ለጀረ ዲቡ ህጁማት እርሃብ ብዝሓም ምን አንፋሩ ክምሰል ከስራማ ተቃሪር ለሐብሮ። ዲብ ጅምሁርየት ኮንጎ እብለ ገብአ ህጁማት ዲብ ክል ሰነት ካም አላፍ ሰብ ደሐን ክምሰል ልትቀተሎ፣ ምስል ሓለት ለዱለት ቅርብ ለቦም ጅሃት ለሐብሮ። ሐይሳም መተንስየትና እግል ዮም ፈጅር ዱሉይ ላላ አክባር አዶ ካሬጅ ዲብለ ተማም።